Lali buha, praga bal-bal de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Badal pa watarangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata abai. O Mauri, magila kalalai talawana ngerana na pata pintana na maya'ya ya na mamila. Na mahoka taba na dedida na tau na maeng madidunguna. Tulu gama Mauri ab mapakeri ta pata pintana. Takamala ka makeri na pata mu au Mauri, bam tulu na na mahamaulu na tau na mamila. Pataka ga meka na pulungu mu kam pahalaku ya ta muruk uma. Amen. Uda dibuha na pulung na prang da ta rah na ya wal na renungan Wasiat na judul na Tulu da dama hamaulu, da mamila. Na paita da ta Masmur 72 da na mawina na linguna. Mala ka na patada na ngerana ba na bajaru ya na huhu ana dangka na kapipi ya na tau dangu na mamila waingu hukum. Uda dibuha ta daung haribu dombul patu. Ainya na hakim na mangarang Marsuki na lo patomane na jaksa na mapawana na hukumu na makawedaki. Na payapa ba na kedu lua ai. Na makaweda ya mangaku ne ba na kedu lua ai. Mula na na ana na ba na katiu. Dik na ubuk na ba na karebang. Na hakim Marsuki panewi dangane na makaweda ya. Pada na biha patela ku ya na hukum. Mula na nau na makaweda ya daing na wana-wanang hukum. Ba na bayarungu dui denda 1 juta. Tangka na hukum tagalu do dau rai. Taka na hakim duna dan tijang. Na wona na makaweda dui 1 juta na kaye ka yala na bolu daba na na tau na maeng ta kurungu. Pengadilan nu. Untuk ba tulnya na makaweda ba da wona dui. Lumpa na makaweda dan hilwanang maka hukumu ba na bayarnya na denda mula na ba na tulu na na hakim dik na tau na maeng ta karahan. Ta pintana na majala ulali. Dan pamera maka na butung ul pataura. Na mamila biha ba na tabangu na mila na, na tau na makangu tabang yalane na makangu. Taka Mauri dan dangu. Mauri na patomanya na paai na panamung na. Mera na ba na paki ya na hakim Marsuki na maeng ati na. Na matulu na na ul na pataura. Mula na nau ta pemasmur na pabaca daya. Na kadingi ya Mauri ka na wongu ati mapanamung ta ina ama pareta ba da pahalaku ya na tugah da. Waing ati mapanamung ta tau mil, ta tau mahamawul. Na habayangu dewa na na ina ama pareta. Kala tulu kida da tau da payaya. Mula na na mila. Dan kada tulu yala da da tau da mamila da makarau ku ba da kadingi padulang. Uda dibuha duta huhu ana ni Mauri. Kaye ka na da ba ta pahalaku ya na makalung. Ati jangu di ba ta ita kaya ka na madama padenu. Taka bogo. Ye maka ba ta ita ka haka da tau mila da payaya. Kadingi kalua kanye ka walung le Mauri. Kapia ku na ba tulu na na tau na mahamawulu na mamila. Na madama aingu pinu paharai. Mauri na buhangu ba na paki da duta. Ba ta patomana na makalungu ta pintana na mabinu doku jala. Na mabinu tau na mahikal ya na ul na pataura. Amin. Mala de kata abai. O Mauri, woga makalua kama pekutulu na na ul ma pataura. Wo gama pangadangu makalungu, kam pekeri ya na pahalakumu, bambuha daba gama. Daimang pakahelumu, takamu opa daba gama. Meranan ana bebi na pakawurumu, bamu buha gama o Mauri. Amin. Uda buha de na uda kna pulung na pranga ta na ya, nam ya kata like, subscribe, kata bari atu lada ta uli dami.